Dignitaries, invitees, on the dais and off the dais, tave loa biji mai bishi, alera zo, leshishoa biji, tave loa biji, apu kemai, azira kemai, atheu kemai, akamai kemai, lesa shore zo teithe tele nile ve haibaba ve daoli vadeno. Chio seleza program avei sau kulire, ra kaisono, Ramai ha khoji tele sulakhe. Shiha khopulire ila Inoli RD Lia, Chairperson Khamsong Hofo Women Society. Hino veres leza shiha khopulire lishino hai tapapuyo. Ramai shia kulai ke. Lesi vei ne thao khai de mo na. Tei pa mai na alaki ma hai ra sai ki ko sai vei la yo Ramai. Ni lesi ni sao kha da yo yo ngau khu pa ke, da yo yo du shu ke Ramai. Pau mai tai dei pi he, hu lo hai lo na ra, ro bo he he la yo, pau mai pe na. O Ramai hai yo vei tai thi hai pi he, Krista. Pau mai ngi ki kha mai vei si thao hai na. Kari inchi na dei ji le rao le ka pu. Senapati headquarter hai pi hai ta vi la. O Ramai shu vei program pi hai na cho kau ti alaki mai na. Program hai ze sau pe ta kau no lai dre Krista. Mai lia pai kau zo si yo le ya khau kha yo vei lia dau kha yo mo. Ni le si vei du na alu vei program hai yo yo du shu pa hai ko sau pa lu re. O Ramai ta la khai vei tai li pi hai. Pau mai tai dei hai dai Ramai unity ali sau khai pa lu ho no. Leader ki mai no le via sho no zi chuo Ramai ni pi hai khu yo vei tai li pi hai. Ni no kia la pai du no yo vo. Ai, General Conference hai ze hai be be. Du sho no vei sho ra ko vei ne hai ze pai vi ne lu du no. Hai ni le si ni sau kha re Ramai ni ne. Ni vei hai yo vei Bible pi pau yo khai hao be no. Ni le ki mai na a pi lau dri zun ina ni le ki mai pi hai lau va re, de pau yo vei ze. Yo vo pau mai tai de hai pi ngau lo no, Ramai. Chi chi kha no ni a le vei, pau mai tai de pi hai ta vi lau va. Leader ki mai na, zi chuo, le via no la yo vei tai li pi hai. Pau le ki mai vei via chia ni kai no pai du no. Vei shu no hai bi bi no pai mai, vei shi pi pau vi ta vi zi lo no. Ni ka lo shu de re, Ramai hai ni le si ni sau kha ni khau ku no re. Cho khai ki vei tai li hai pi hai za alaki mai na. Program sau shu ta re, yo no la khai dre Ramai. Ni vei le si vei khau ko ha hai za kau lo vei ro. Ye, se thai sa pai ri pu va, ni vei ra ku no ko yo pai pai vei se thai sa lo se vei khau ko thau vei ro. Lo sau ri mai, chi pau vei pau pai ri mai, ki mai pe pau vei pa. Ni vei ra ku no ko yo vei no. Ra ku hai no chi chi kha no mai ki mai za pai. Pau pau rai kha no kai no lo tau lo su lo. Ra ku hai na khau ku ngao. O Ramai pau mai tai dei la yo nau tau ki mai vei si na. Ze le ro li sau na de lo hai ka kau hai kau lo si vei. Ni vei le si vei khau ko ha hai ze kau lo vei khai ro do na. Cho sau shu ta re do na Krista. Le lo ho yo ni na, ni ki la i na, ni vei ji sai ni pi via chi pau khu vei. Ni ha khai mo ra ki lo ki thau vei ro Krista vei ji sai khu re. Amen. Kalore apu Inoli RD Lia. Nevei vechi vano program vei soli laiji avei lali che. Alera tave loa biji. Mai lele hiza raha ngole soli ano khaita ji soli khe jiza pau pa ano be. Cho sele za chid pau ji. Ila zo chief guest, program hi guest, special guest sopo biji, MCS Ili M. Shivine, SDO BDO Pomota, alera Ili S. Trifina Rikhenamai, MPS SDPO Bishnupur, pahai telepuiza sole, ra rekasonu, Madam M. Shivine MCS, nivi tele papula bule. Information ali thasho tele hi ni süpüji sule artist maitao nitao soundtrack ni sule tili sodar bilu sü nitao wi soundtrack hana hai sound system hi puku suta pulü sü kalasho lai tini pau sü pui ni be kalashore. Vei shoyu koke, ji ve mai la hino pau lai lo zi vei sheri tri. Ta ve lo lo aburi, ji chili vai fe, ji li pau na fe, ji pau mai ta fe, e sibari manu, ho haino, pu so aburi, pau so aburi, zirai tifu, e, tachu tsumai, ajo ta ve lo lo aburi mai mti ti hinki sü rai khaso anu, Poumai Naga Naotumai Me vei 8 General Conference vei, asari chi do, lishiri chi do haina is, rai khaso anu greetings hai puya boy. E sibari manu, ta ve lo lo aburi, muti shiri, fe mai tau, ni mai tau tra lo pau ni we, hai ka nu, ni mai tau nu, ni mai tau vei muti shiri ti le hai ni hai, fe mai li hai, chi thori hai ta ti shebe we, ana ni mai tau nu, muti shiri ti le, ni mai tau we hai ni hai, fe pa lo anu, ajo, conference hai ni hi, ta ve lo pui va sü nu, rai khaso anu, fe mai tau, ni mai tau tra lo pau we, sü ti sü, Ramai tra lo pau pum sanu jitau, Poumai Naga Naotumai Me vei president hai pu vei executive mai tau organizing committee ni mai tau hai, hai vei program, vei shiri program hai hai, Suda tu lo anu hai kanu. Mai mti ti ji Poumai Naotumai fe hai kanu sa vei a zulu vei platform program hai pai tia hai kanu. Supi va ni mai tau tra lo pau we, program suri hai uwe tam la moe, tsü ra ki loe, chini shana ra ka loe, ti le loe, sü va sü nu ta lai try ma, su luri program ali hai, ni mai tau nu su tau su ajo ta ve, su da la nu, ji tau mai mti ti hi sü, ve pi va sü ni mai tau tra lo pau we. E sü ti ji ajo tru hai ni hai, ji tau Poumai Naotumai, shi nu ra ki vei khari, Naotupai le ra ji feel we. Hai vei vei anu, lishi shiri fe mai tau hung zi nu, mulam shiri fe mai tau hung zi nu ji, ramai vei sha hai ni nu fe ko. Ala la bu hi sü ji nu, ta ve lo, lo aburi, mai mti ti shi nu ra ki vei khari mai li ra nu. Ajo, Poumai MCS officer, a rai li so anu, ni mai tau hung zi hi, ta ko la luri hai, ni mai tau vei lishi mja chi, fe mai li vei lishi mja chi pau tra va sü nu, e ra ji feel we e sha hai ni hai. A hi to pui moe, a vei chi ni chi mai to, hi to pui moe anu, ji tau, Poumai Naotumai Me. Mai lili hia, sha hai ni hai, ji nu sha ngori hai ni hai, ji tau mai mti ti di. Naotumai, ji Poumai Naotumai tau hi sü sha hai ni pue ra ji ni mai tau hia pau ni we. Ji nu achu program achi ta su da pare, ni mai tau nu ji, mai tau li nu mchi mo lo va boe ho introduction ni nu su rai mo ke, ji, sü tu ma bu le, sü va sü nu, ji nu achu, SDO, BDO pau mata la ji tau bu hi nu ve hai kanu, SDO li so anu boe February through hi nu ta ko bu hai ni feel a su ta hi. E, sü ti sü, ji nu chu hai kanu, pau mata hi ve posting ta lo anu, su ji hai, Ye, we, labu, lamai, labu hi sü, ava suri hai ta, ava le, muam ja le, anu hai vanu, ji, pom ta hi ve posting ta, li ji hai, new chairman secretary mai nu, ji pom ta mai ta nu, li shi shi anu, ye ve cha anu, best wishes pui anu, food pai nu, atonya, ve li. Mai nou hi, Poumai nou hi, dainou vei, dainou bue ri nou pfüvei cha nou ji sü, leshi shia nou pfüvei cha nou shapue. Ji haitao hai ngaolou anou, ji haitao hai ngaolou anou tralo shere, lithuba shere. Haika nou ji Poumai taoa, mai ali ha vei sü ji hai, haika nou mai ali lie, leshi anou, haika mai ali lie, support sou anou, zam sou anou, mai ali lie khao chu anou. Haika nou encourage soupei diko ji maitao hai. Society avei li sü tsüra ji louche. E süti sü ove, sha hai ni tou ma nou. Puta sha mlou sou anou. Ji Poumai Naotumai taoa ngao pu le hiera. Mli, achua ngao nou bue. Tako le hia ngao pu le hiera. Mli louche we. Ha vei sü lou mai mlou pare. Doctor mlou sou anou pare, ji nou, Naotumai, Poumai Naotumai hinou a. Süti sü officer avei li bank hia, ava sou mai mlou pare. Süti sü, ajao ni lou mai bure. Süti sü, shipa hinou, police hinou, dua bure mai mlou sou anou bure. E shusha hinou a. Sou tou lou anou, vei tou nou sou lou anou, hani shia nou. Bure mai mlou sou anou bure. E, kali, Assamese hi nou katsü li hai, chu putumai li hai, ji Poumai putumai ma nou, ava ko, jat ta chu putumai li hai, ni mai la jat mo ti ko, dai jat Naotumai tu, mnya ni ra anou ji hai, mai pulo nou, Poumai fe ra pao we ri we. Süva sü nou ho mai tore ji tao mai shi mo pai, mai vei pai, mai ji Poumai fe, mnya, list serial number 1, priority list ni ji Poumai nou, mnya ni la jat mo ti ko ra, tika nou pao ta li bue süva sü nou, ji tao mai vei lou pai ra, ni mai tao hia pao ni e, süti sü, hai vei vei anou, ra mai vei sha hai ni hai. Ji tao puta, mja chi, tralo pao pu msa nou, ko pulu le che. E süti ji, ajo, ni mai tao, muti shiri fe mai tao, ni mai tao, hu zi hin tako, ala le ra, mcho lou ji hai ji, dai chi a pao le hai ra, li am ja shere. Ji nou, ni mai tao sü, a zi nou, a zi tsüri mai trebe, solo tsüri mai trebe, süva sü nou, ji nou, Poumai tao hin dai chi pao le hai ra, ji ajo zi am cho ha shere. Ana ji ni mai tao, hu zi hin tako, ala lou ti pia nou. Ji nou, ji Naotumai vei, ji fe mai vei role, ji fe mai tao vei, ji Naotumai tao vei, solo tsü, felo tsü, ma society hi hai ji je, ji tao hai darakai, ri ta kha zi ta ko hai tsü li pao ngao pi ni we. Zi tsü mai nou ha ka pao li bue. Ni mai nou society ali hai ju ji society hai ni hai vei ho shi sa society hai ni hai dai vei level, dai vei status society hai ni hai dai hi shu thire sa nou, society ali ju tele ji hai, tsü ni tele ji hai, ni mai tao society sü nya hi bua buri Naotumai tao. E, fe mai tao, dai ka sou nou bure sa, Naotumai vei status, society sü nya hi, fe mai li, Naotumai li vei status, Poumai tao dai sou ta bure, Poumai tao hat sü dai hi tre ri ni nou, ju khao ra nou, zi tsü mai nou pao li bue, hai hem ja tao re. The status of a society is decided by the status of a woman ra, nou tika pao e. Süva sü nou, süti sü question, haikha nou, dakhai, hatsü mai nou question anuruni sü, nenou society hi hai, ma nenou nya putu, nya nutu, nya li hai, pamai nou pa mai vei sule, pamai nou pa citizen society hi mai a vei li sule ra nou, leya buti ko, nya huna hi hai, dai nou, dai supui thi nou, dai pui thi nou, nya huna hai, nya li hai sükha nou pava, society hi pava, ma tsü shiri mai li, mai vei shiri mai li, pama sulu tsü, dai basi, dai nya nou ni nou, pama nya huni sü pava, tika nou mai vei sulu tsü nou, a nou te li ji hai, nya sü nya sü, vei a vei li, pui khao, süko ji sü pupa, mai vei li sulu tsü ra nou, question hai na hai, tsü tsü mai li nou a khe pui ri we. Tsü hai mcha tau re. Süti sü, ji nou dao ma chi, a tsü tu li pao pui sule hai hi. A chu ni mai ji tau nou hai hi ngao buri mai va, light bulb hai, ji tau hai hi, mtau pha ra hai ga nou, va buri light bulb hai ni hai, Thonu soba ri khe Thomas Edison ra nou atra mai li nou. Puhnou mai bulb haini hai, ove mai mülou nou a, soulai ra nou try soue, ana puhnou akhai hi puhvei pei throu vei ni nou face soupa loue ra, daomai chi bue, puhvei daomai chi, zhinou puhmai, puhvei daomai chi a, nimaitao, ka cha bulai, ana zhinou nimaitao hia dakhai pao ngao ni we. Chunia, putu Thomas Edison mai haini soupa buri mai na se, puh adao bakhali ana teile chi hai. School hinou khai vei riwe, school hi khai vei chi puh paper ali, ate tuli, ajamai nou pei ra, fe hi fe vei pei riwe, fe na paper haini, ajamai nou ni hi mse vei ra nou, fe ko pei, süva sünou, dai ra thu khai cha ra nou, na nou, fe hi fe vei ngao pei riwe, süchi hai, fe hai, lara ni a cholo anou, fe nou lara ni ngaolo anou, puhvei, fe vei, hi thu, hai, hinzi nou pukha re ra paoe, süva nou sünou, fe nou lara ni a cholo anou, hinzi pukha ra nou, ni, puhna hi haka khe pei riwe, o, ana putu re, ni hai pei throu vei lali she, ni pei throu vei lali ve nou, school haini se, ni mendo pei lou ho she, ni mendo pei lou lai mai, aja ha she, school haini hi se, ni ve pei throu vei lali nou, ni dakhai school hi ve sou bao she ra, rükhai che ra nou, Thomas Edison fe nou, nia hi se, saka lara hi rükhai che ra, pao pei riwe. Süchi se, Thomas Edison se, o, se fe nou pao ri che che pha ra nou, tika school hi ta pu ma nou, fe nou chi hinou tika, mendo pei anou, school hi ta pu ma bai re riwe. Süchi se, teile fe tao li ko khe, fe se the re riwe, fe the teile chi hai, fe the ta di se Thomas Edison se pa, scientist a fei li sou anou, pei throu a fei nou fe, invention ta ali te di pao mai darkari nia ta ali soupa loue, light bulb haini a, zhinou ali pao chi cha nou, sa nou, puhnou, tika nou, tithe pa, scientist a fei li sou soupa teile chi hai, ani li puhnou chi hi, puh fe vei na a chu, box hinou a shia nou, zhu pulai chi, chithi ate tuli, ngaolo riwe, chithi sünia se, dai hai ra nou, puhnou shupa zhu teile chi hai. Chithi sünia tu hai, adao dao, ajamai nou puh hi mse vei ri, chithi nia tu ra paoe nou, chithi sünia hi se, dai ka sou nou, rükhai che rikhai, ni niao pei throu che moe, ni niao pei throu che moe, zhi school hi mendo pei lou she, ni la mendo lou bo, school hinou expel sou re, ra chithi hi se, rükhai che bai riwe. Sünou Thomas Edison se chi, lara sünia a cholo anou, oho, tiko, zhi a vori nia tuli hai, a fe nou, pei throu a fei hi soupa, thopei be de hai ra, puh tika, puhvei diary hi rüthu loue ra, daomai chi kali haka paoe, zhitao nou chilou, daomai chi kali hai ve anou bue, süva sünou, daomai chi haina hinou, fe mai li vei, nou tu mai li vei hai, na li mchi chu mai a vei li sou le hai, dai zhi mche ri hai hinou chiloue, süchi se hai va nou, pao li a bue, ni nou putu mai li e, lara mendo pei tiko, mai ali three mendo pei three be, ana ni nou tu mai li e, mendo pei tiko, thrasho thrapao li e, lara mendo pei lou three three ra nou, pao li a bue. Süchi se, zhitao India hinou a, zhu le lou ze, zhi India mai hai ove, ato ha shia pari country li e. Süchi se, independence ngaolo anou tika nou, zhi India mai mai souva din shire, daka sou nou, mai souva lou le hai, dai sou nipa le hai, dai sou develop sou le hai ra nou, ta ali sou anou, study sou anou, raka chi, shania chinia la tho anou, ta ali sou koe, ana vei chu pai lou hori, mai souva pai lou hori, mzhi ngaoe, süva sünou puh mai tao dakhai, zhu teile chi, dai va nou zhi India mai hai chu pai lou hori chi le hai, zhi India nou tu mai hai, zhitao lei nou li anou, pama nou lara mendo tu lou mre, pama nou khao threi lou, nou tu mai tao khao threi lou mo va sünou, zhitao hai, mai souva lou ho de, zhitao hai threi lou ho de, ra nou, puh mai tao, mzhi ngaolo anou cho se, ta ali sou, nou tu mai di nou ra nou scheme pai ta lao, ma nou tu mai pama la hat sulu le va nou ra, ta ali puh mai tao fe pa re, nou tu mai li, nou hai chu te di pao hi, ma India hia, zhitao mai tribe, te di pao hia, India hia mai tribe bu hi nou mai rai ngao li se, zhi nou tu mai be, süva sünou zhitao mai chi moe, puh mai zi nou, puh tu mai zi nou chi ri moe, süva sünou zhi nou tu mai hai, zhi society ali sou vei le hai zhi nou tu mai, pui zhitao a kia khao chu mo tiko vei lou hoi re nia zha hinou hakam lou sou anou, government ko tia, zhitao khao threi anou bure, süchi se, sü threi threi anou, zhitao responsibility ji tao family vei ji na tu mai tao li vei hai society hi responsibility hai je je dua buri si ji tao na mi ji ngao nu bule. Ni no nyali muchi chu ni ji no nyali muchi ji hai nyali muchi ji hai di che pa leader su le mai li ma di che pa officer su le di che pa mai vei li su le mai li muchi chu era, lei lu lei che. Nya nya tu lie ra mi ji ngao ma nyo di che pa hai mai nyo te pho si ma society hi si pa leader su le ro hai mai nyo pa mai le li si su le ro ri ni phi te ra nyo nya lie mi chi pa lo ri darka na ra ji ni me to hian po ni we. Si ji si, fe mai to nyo ji ni me ji nyo po pa li zi pa shia nyo po pa ve li he fe ve po pa do chu kai za nyo a che tho po pa za za nyo dai su mu vi chu hai ra nyo ju ve to ra nyo ji to nya li ma, ji to we responsibility nya mai mchi pa ri di che we generation di che we pa mai we su le leader su le mchi pa ri we responsibility hai na hai po pa li mchi tri sha nyo mja chi po nyo ti ga nyo pa ma nyo pa mai we li su lu vuz le ra nyo. Zi li ra ke pwe a nyo mchi pa lo ri darka na ra ji me to hian po ni we. Si ji si role hai ni hai si va su nyo ji to serious sha nyo ro fe mai li we nyo tu mai li we role hai ni go ji society we le shi le he ji to pwe ma lo so nyo bu de ra ji to le le she e. Si ji si nya mai vei society a vei su chu le le zi la ji to nyo tho re ding shi ji to nyo vei lu re ding shi si va su nyo ji to lan la li shi la lan nyo la li shi re lu le che. Cha ji hai ji fe mai to hai, sha mai ria po li phai dai dai sung lu zi a to so vei li ji hi kho to lo ma a to so vei li ra chi vei li bu te li ji hai fe mai to hai la nyo to pa kha nyo nya mai khai pe be le mai pu mai pan to re nya mai pan to re ra nyo su li bwe hai ni hai ma cha mo e ji to nyo to lu re ze ni ji di che, fe po vei mo ti ko to nyo nya mai li se mchi chu le si va su nyo ni nyo nya po su le ji hai ni nyo to lu re o ni nyo ha vei kho to ji hai, sha mai a nyo mai khai da ma fe mai to ni mai to nyo ha vei ni hai to lu re o ra ji ni mai to hian po ni hai hai la ni we va su ni we, hai ni hai Mu fu shi to lo nyo lan lai sung vei lu we hai hi hai sha mai ria ko mo nya ra ji ni mai to hian pao ni we. Si ji si ni mai to nyo ji nyo tu mai to nyo fero fe pao vei a nyo nya mai li mchi to lu mo ti si ma lo so a nyo ha ka ri lo zi nya mai a li nya mai li we a shi hi lo zi ma lo so chi ma ri ve dau le ra nyo ji ni mai to hian pao ni e. Fe mai li ha ta ri he fu tu tu fu tu tu tri sha nyo fu vo ti ta nyo fu vo nyo ve pe le ha tri sha ma sha sha ba e ra mai nyo pao ta lia bue e chi li ni me ji chi li se ko sa nyo chi pui phao kha ri chi pui ha nyo ti kam sha sha nyo buri rek to we ve li ha ro ra nyo mai mlo so nyo pao ri bue. Si va si nyo ji to hai ra nyo society li mchi pa le mai li mchi pa le ji to ra nyo ji to lan lai thu sha nyo li sha nyo lan la hi te li pui lu rai ko nya ra ji ni me to hian pao ni we. Si ji sa hai ni he mai mlo so nyo pao li bue, mai putu mai li pa ha vei sulu chi o lu zi putu mai a pa mai li sulu a nyo ha vei sulu chi he pu vei thelo putu mai ho na thelo hi he nyo tu mai nyo a li nyo so to support so a khou chu pe ra nyo pao li bue. Behind every successful man is a woman ra nyo pao ana, behind every successful woman is another woman. Nyo tu mai a li pa ha vei sulu chi o lu zi ho na a vei thelo hai da kai nyo tu mai a li nyo khou chu pe ra nyo pao ta a li a bue. Si ti sa a vei example hi nyo a ji nyo ni mai tao ve ve a nyo li shi shi ri fe mai tao ve mi ja chi support va nyo ja a jo a jo ha ka ni mai tao hong zi hi ta ko a la lu be. Ji nyo mo fe tsi mo dai lo nyo la ro jo a nyo a jo pa a va ha ni sulu le nyo ji la ro chua ko teili chi teili lo a la ro chua chu pia nyo ja teili a ve dau e. Hai ji sulu ho ba lai nya ji fe lu ho ba lai nya ra liam ja teili a ve dau e. Ji saka nyo a fi hi ji o ha o jo sulu ho pha ra nyo ji nyo pong ngo teili chi a fi nyo saka le trai so. Nenou solo tsü tao akhai koute, nenou solo tsü nevei capacity, ne hahi koute zho hanou te chebe zho solo ho vuzere rimo koute ko, ne so kao, try so kao, so vuzle. Tsülo amun do thulu tao sü maila nou avao lo hoe. Ne la nevei be. Tithia exam hai nia solo mo ba, nenou tsü khai tsü tao sü dai chi tu vele. Ava chu tsü ta chu hia fe vei solo tsü ra nou a tsü pe. Sü nou ji a fe vei chipao hai nou akhai koute lo pha ra ji ni me tao hia pao ni ve. Tika chipao ni try le kai o sü tiko ji solo mo ba a zü le mo pha ra nou tsü du a nou ja. Tika o dakhai o song nie cho nie fe nie ja dakhai lo. Sü dakhai ka so pula dakhai cho pula ra nou sü ka nou. Lo so pulu e fe pulu e. Süva sü nou ji tao mai alili culture mai alili solom lo shie ra nou a vei mai alili a tsü peri darkha shie chuchu tele hi hai ra ji pao nie teiji li hi hai candle ali nou fe ko candle ali mtao pei tele chi hai va pu pa we. Candle ali a rai na nou ji o mai mtao pei re a vei mai mai pei re ra nou hi ta cha mo e. Süva sü nou ji tao candle ali nou ali mtao chi sha mai ali nou mai alili e. Vei mtao pei le che mai alili vei a vei na hai fe ko a tsü nou a ji hi bu tele cha mai alili support so nou fe ko, mai alili khau chu pei le che. Sü hai ve vei nou ji tao ji pu mai nou tu mai mai tao a tia nou mai sha ra sha ngori mai alili ma society li song vei lori song vei lori song chu lori nou tu mai alili song thai ri lu tsü ra ji ni me tao hi a jo zi do ra nou a ko zi hai tsü li a tsü pei ni we, sü ji sü dakhai pao pua e ji. Li shi shie re fe mai tao hung zi nou. Mtei shie ri fe mai tao hung zi nou haka nou ta ve a la lo a buri hai na hai ji. Ra mai tao lo pao pu msa nou ji. Dakhai mtei a de sü nou mtei shie re ra nou ji. Ni me tao tao lo pao e. Hai ve vei platform, hai ve vei tsü ma thori bu hai na hai sü pei va sü nou dakhai ji. Pu mai nou tu mai me president pu ve executive mai tao hia tao lo pao pua nou boy. E akhai khaso nou ji tao ta ve lu lo buri ji pu mai nou tu mai tao a, fe mai tao conference hai na ve sha. Ta ve a zi lo a nou mai alili mchi lo nou mai alili cha vei pua a thao pu lori tele hai na hai sü. Hai na ve sha, hai na sü ji tao a mai alili nou ngao lo a nou fe lo a nou tapa thai ri le che ra ni me tao hia ri sha na hai pei a nou boy tao lo re ji Poumai Naga nou tu mai me sho so so. Short speech chi de paoji aha hi ko mu zi kalore ma'am zirai so biji M. Shevine MCS ha ale hi zi vaji vaji to le vedawe chi pao pa hi e nenu zi lai res le zi. Hale khai mo anu. E kaodai hale khai mo anu. Va soji hino, nevi tatu hino, nevi chipao hino, nenu kaiji hino, nenu va soji hino, songore leza haipa chichikho no va chipao ji va soe, ruziza mainu ji ngoe runupoe. Pao beto no ha ale hi a ha ale hi zi vaji vaji tole bie. Ma'am nenu nevi ha ale ale ra ale so biji hai nai karole vei pano solire maimi pano lulire lidi hana hino tole sono pao vei vadeno kalore. Ilanu ma'am Shevine chipao ji hi zere lesleze ito ilavui tatu hia tangao ze sole khe reno ino tavelo abiji pemai hi ze taba ne paopa ne. Short speech aha hi tako mo ze lo avei ale kai le khe. Khundai khuman hinu via biji artist C.H. Koktufen. C.H. Koktufen hi ze tele pui abi. Hello. Veishoyu koukhe. Faichi mohe. Veishoyu koukhe. Kalo shore. Chu jini lo sure hai. 1987 9 July vei lo ni suju sule. Via tana zü karo ngai khale. Mai vishinu sükha biji. Karo nu hapa, ipo mai pa karo hapa ji. Via tana zü mai la ngali hu pa. Ana pa khe mai le via sho. Nila nu, nila vi via chi hai. Ramai nu khe pa nu cho. Khaudia bili sü ji. Zo pa hinu via biji. Nau tu mai khaibe, pla ale so lai ji, pla mai khaibe, le via khai sho ro no pone. Ale ra, thank you, Sage Kok Tufan. Thank you for the beautiful melody. Kalore Kok Tufan. Tailo takal zo sa no, special guest hino via biji ili S. Tryphena Rikhenamai, MPS, SDPO Bishnupur. Chid apology tele hai nihi puya bi. This, may I have the honor to call upon you on the stage, ma'am? Vei shoju koke, Poumai Naga Naotumai Me 8th General Conference vedao lu juvei mai vei shihi rai rai kai sauno di shoju congratulation haina hai peiwe. Ahai chepu sauno lelo ho shobu ju iya, peima haina vei huge milestone haina achieve saulo vadono, peima ja lu jo lu re dono, kiu vei vadono, kalo shode program President, PNNM vei president, secretary, executives, program committee mai tao, taino velu buju mai vei shi, rai rai kai sauno kalo shode no pao pa ne, aji no, Tryphena, ni no, avei ni ji no, keije lue, 2025 vei August khou hino Bishnupur district hi SDPO sauno posting paya, tai hino bue, taina pa hi Imphal East district hi po ale pha, avei probation loza khai ve no, training thai khai ve no, peima department taki taki hi under police department hi attachment peino peima Imphal East hi bue. Po hai phali hai i kihi bu mono. Vavai no bu bai ge avei la no vete lo ho jua tau le bu lai. Tai vadono rai rai kai sauno nele mai vei shino. Avei vete lo ho ju haina za khai vei chi de. I jao te the Imphal hi Bishnupur hino avei court hearing loza, chiki ju court hi va bu vadono i jao chekhao lo hai hi program velo lai lono leave pu lo mahai. Ano avei court hearing bu vadono i khete khalo hola de lono i za chono. Avei uniform no khe court hi avei case chiki no judge mai, avei prosecutors mai, and then chu defense counsel mai vei shi velu jono taina engagement, official engagement taina hi za tai shono buju tele haina hi za khete khalo hola dana no cho buju tele hi. Now evening hi baji 4 vo hino avei case za che pa lu de tai khai ia va ri sho bu ma tai, na sho bu ma tai khe ia pau mai pe ale sauno. Ile vei, like, lumana na mai tau chu chu larik dau buju mai tau hia, tai de no dau le interaction sau lai no ia ta khe velu uniform hino khe abue, tai no chu i khe ju tele hi, avei ke mai shevei ne no, chi pau ju hai ia chu de, po no pau re vei i shi za general aspect hino, society ali hi pe mai vei responsibility, po vei example hino a, tai no wishes vei shono, speech che kho no pawei de, i za court hino khe a speech a hala prepare sau mono, tai hai hi direct avei uniform hino khe bulu za, ha khe mai no, na le mai, chu chu va ngau lo mo bu no, dai sau lagai no, sa mo bu ju mai tau no, avei uniform haina hino ngau lo ju thai, pui ma inspire sau lo thio no, in uniform hino a khe lu bai de ma, haina vei program hi. Tai chu ino only three points haina hai, chu no prepare sau be i bu ju tele hino prepare sau no haina three points khito share sau no avei speech che ba lai ma. First of all, ile vei paomai society hi equality haina hai pepumai hi. Ile vei tsüle hi thomo shi zhu hai first hi paone. Equality louyu vei zü, meaning zü. For example, avei family hinou, apu nou, ape nou, ile tai bile hi, ile chita mai mai ango bue, naotumai asü, putumai ahai. Equal sounou treatment pei hia, namaitao, naotumai vadonou, haide pei soulai, nursing pei soulai, tai monou naotumai vadonou lairik daoma, daomoa vei, louyu vei tsüle pe moe, putumai nou, putumai thaife nou, putumai pei haide soulai, hode soulai nou, tsüle ta tele chomoe. Equal treatment sounou, lairik daoyu tele hi ma, naotumai ma, putumai ma, putumai hi treatment souyu zaito, right, zhuto nou, naotumai hia treatment souyu tele hi, chuchu. Ile mai vei shi, taina vei equal treatment vei khe hinou, equal exposure, equal experience ngaolou nou, zhao teithe, paomai vei department hinou, va souko nou bue. Haina hinou, inou, daisonou equality paoe loulou zü. Ile vei paomai society hi, inou encounter soue, avei family relative hinou, inou taole ngaoe lou zü, putumai nade lou zü, paomai, paimai noua, pepumai noua, kinapa mai noua, family relatives mai noua, hua ki kai puve nou, putumai nana sü nou, haide nou, puve nou, laisa nou, taide nou celebrate soue, naotumai nai lou deso, celebration zü, soumoe loumoe, souma, tsü hi shonou soupa lou ho zhua, taole zhao teithe ngao bue, taide nou, haina vei mentality zü, ile nou, raira ka sounou pupare darkare zhu hai paone. Ahai che pu sounou, first, ile vei po ale, probation vei po ale, 2024 hi souche thai, 2025 hi, first transfer posting palade louyu tele hi zü, DGP, Manipur vei Director General of Police nou ile mai vei shi, Imphal hi ko chief halai, ko nou paoe, tai ile mai vei shi, DGP nou kiu thaife nou tae, DGP bu hi. DGP bu hi vei louyu tele hi DGP nou paoe. Nele mai vei shi vei transfer posting zü, i souvei lade, anou complain sousho. Nele complain bu maitao thao thao mai pao, nou paoyu tele hi, ile vei group hi mai kisü bue, kisü hinou mai a, ahai asü zü family vei adjustment soupa lou ho nou. Transfer zü haide punou vei bala na nou paopa zhua mai ahai asü lia lou bue. Taiyu tele hi, ia halia paomoe, nao teithe asü che thai transfer payu tele hi, avei Bishnupur hi pade. Bishnupur hi payu tele hi zü ia kiu pade. First time, a lady police officer from hill district zü, valley district hi posting pe. Taikhai i zü chol nou, lai tai shoko de. La ki la souto sounou paolo sümo hi, daora soubu hi, ki mai vei culture, ile vei culture taki vou nou, policing zü, ho hi effective sousho. Hai hi zü policing zü, tai juju effective soumoyu hi. Taina vei bu hi zü, kabe nou ko i ta ko lagai ju vei tsüle bu mo hai. Anou DGP nou mai vei shi, transfer posting ngaolou che thai, mai le le sounou, pu vei office hi kiu lou nou, call on nou kiu e ile nou ma, taina call on zü punou kiu de. Taikhai i talou de, ile kitu nou talou e, punou paoe. Tryphena ne halia li cho masho, ni vei du nou vei lou re, inou souvei bai. Tala ju tele hi, Naga mai lou deso, deji hi bu khai. Tainou, ki mai lou deso, valley hi, mai vei shi ko khai nou, valley hill nou souyu tele hi, Naga maitao, officer di le pa ma, ngao pui lou nou, ki maitao, chia soukhe lou ho, vado nou, pule hills hinou bu vei louyu vei, punou ahi paomo hai, tai vado nou, ne valley hi thue, ne juju, ne soula sela ho, soula ho lagai, ne try sou nou paoe. Try sou louyu paoyu tele hi, ia motivated, encourage soulou de, ia khai ta de. Nambol, Bishnupur hi ko buyu tele hi, 1st August khou hi tapa talou nou, overall district vei familiarization vei style hinou i, avei bu jaga selo lai nou i zü tapa talou de. August bu de September date 19 teithe hi zü, kiu pa shoyu, khelou mai nou palou nou, security force, Indian Army, Assam Rifles hi be ka thuyu hinou mai ahai thaiyu vei case zü, aba hi loulou de. Tai thai, mai vei shi nou cho zü, haina pai zü, zhao vei lou sou, soula ho khai bala de, dai sou gai lou zü, police officer shito bai hi, experience ahai, Naga mai abai, valley vei, like chatnabi louzü ho pule nou soupeyu taina hai sü lamoe nou tsü choe. Anou taina hi zü hiamia nou teile taina hi, maile nou senior maile nou zü haina soumo hi gai, haina soumo daiso, haina soumo nou zü ia soulou ma ki khaive nou baji 12, khai baji 11, 12 hi nou khaive nou kalou nou baji ahai asü khitouji nou baji adai tade louzü again va tapa khai khou asü phale ji a ji tumo, khou tou tumo nou taide nou takoyu teile ale vedaoe. Anou zhao teithe 2026 January hi pa khai chu avei case zü, ile vei case pule vado nou National Investigating Agency hi thao thou vei bao. Nile nou investigation soukhai mo nou hai maitao nou soupu nou veilai nou paoyu teile hi zü case zü handover sou vei de, handover souyu teile hi zü NIA maitao nou paoe. Manipur hi khaive case taole ile nou pude anou haina zaibe nou souveiyu case hae, ne nou case pulouyu haina nou souvei kade, souvei shode nou ie paosho veiyu teile hi seniors maitao nou a ie kalou nou taide nou paoshoyu teile a vedaoe. Tai nou inou paoniyu zü ile naotumai hai teile taole hi vedao moyu teile hi nou tsü le thaikouyu, tailou nou tsü choyu teile hi souvei teilou ho lana. Tai mo nou naotumai ge, tai hale, tai naotumai lou, naotumai bai louyu vei tsü le ale bu mo hai, taina hai pe mo nou. Sou tou sou nou hiamia nou, soukoulouyu teile hi, va dile tao, dile, va taole hai naotumai a soula sei nou inou zhao avei experience hi nou a paonie, taido nou second point zü patience lou na vei topic hi nou inou haina vei experience, avei experience hi nou share sou ne. Asü chepu sou nou humility, humble sousho nou va souyu. Chu inou example ale sou nou paolai Sheveine, hai hi buyu MCS nile mai vei shi nou puvei example la pu nou pei nou puvei koa paonga vei de. Sheveine zü 2016 vei MPSC nou conduct souyu exam hi pass soulou moe. Taina vei exam hi zü i SDC sou nou ngaolou de. SDC soulou nou po ahai khou angou haina zü i government service hi in the capacity of Branch Officer to District Commissioner, BO to DC. Tai mo nou SDC haina vei zü po ahai khou angou. Kamjong hi Senapati hi posting ta nou, po ahai khou angou va soulou de. Soulouyu teile hi the first person to call me. Ahi phone souve lou nou. Ne vei secret of success ne kabe larik phu gai lou nou nou na zü Sheveine bai. Mai zü exam thapa nou. Lai sa shobu, pu zü exam thapa mo de. Anou pu zü lai thai moe. Exam mai thapa lou va donou, thapa mo va donou, haina hi difference halia ha nou pu nou puvei own aspect hi, ho louzü, taina teile hi ile vei court case a taole buge ile zü ngaozü moe merit hai lou nou mai taole nou ile zü court case a southouyu teile ale vedaoe. Sheveine a interview lou lou va donou, pu zaibe nou interview vedao lou nou, thapa mo mai tao zü, court case sou nou ile zü, kabe nou, like, exam terminate sou lagai lou nou, cha se ego, louzü, ho dai pao lagai, mai soushi laiyu vei tsü le hi nou mai daole lou soupa bu de anou Sheveine nou. Tapa ta halia pe mo nou. Mai nou taide ma, i nya tai nou avei souzüyu soulai. Thapa louyu mai tao hi nou i kia khe nou kabe nou soulagai. Pule hi nou veiyu a i daolou lai louyu vei tsü le vei pe nou. Pu mai tao nou veilou ma, pui veilou theo. Tai donou pule vei hi nou veilouyu, taina quality zü i a pulou nou, i a te laiyu vei tsü le palou nou pu nou. Humble approach hi nou, ahi phone souve nou, kia louyu teile hi, i a pu e kia daolou de, inou pu hi a reply souve, mai vei shivei strategy zü takie, because mai ahai zü zhotou le shie, mai zü, mai vei shi taki khai bai taiyu hi, approach a taki balai anou, inou souyu zü haina haina souve nou i zü taina kia vei che thai, pu zü pui own preparation hao ta de, chu again 2022 hi ile nou re-exam thayu teile hi, ST mai mi hi pu nou topper souva hai de nou, vei shonou example ale set souva tapai. Tai va donou, inou paoniyu zü, ile mai vei shi, humble sou shonou, approach sou mo shilaiyu ale bue. 2016 hi thapayu mai tao. Ile vei batch zü mai 82 bue. Ile mai 82 hi nou, only 32 mai shi hai le khai ve va hi ma. Zhao vei 2022 hi, baka hai sou pu exam hi zü, mai ile 32 shi hai khitu khai ve. Taina khaiveyu me hi zü, kabi nou khaive ge lue. Chu 82 me hi zü, mai ke zü, ile zü MPS de, ile zü MCS de, pule nou kabi nou ile sao ha la gai nou, ego payu teile hi. Humble sao mo nou, ego sao payu teile hi. Pule zü, 2022 exam thakhaiyu teile hi, thapa khaila ho nou, chu levia shonou, taide nou bue luyu e ka chue ile nou ma. Taide nou, ile vei he mai hi, ta ile nou vei shi hi, naotumai ale sao nou, namai tawe equal sao nou treatment saoyu vei, hiamia nou, takoyu vei, humble shonou heyu vei, haina zü, ile nou bulu zü, inou zü choge, ile milestone tao le achieve sao pula vei hi nou chue, zao 8 General Conference nou pawe, ano takure, teile hio, 50th General Conference, 100th General Conference, taina, ve daolu re donou, ile mai vei shi te pu ke, ile vei, like, chu nale mai, taino chu namai tao vei shi, alia ile vei generation takure vei shi hia, vei ju ka, ko haina nou pao dao vei nou, zü le, lera jo nou, taku jo ke, lo nou, haina hai, i pao lo nou, hai hi nou che ba la de, kalo sho de, mai vei shi vei shonou, haina vei nan ko lo re donou, do sho wa, tai mai vei shi vei participation vei sho e, teile vei ju, teile hi nou, again, vea ve dao pu lai, ano haina vei chi ko de, teile hai de nou thonu, i hai de nou che ba la de, kalo sho de. Thai thai moge uniform nou lo nou stage hi pa zü so nou lere ana tile nou habere habere ngai jinu ana na ma na te thile ana ra Madam Trifina Bla nou pui pale ji avi promise hana javi conference hi po pui, ma'am ne zü di po hio. Seven wonders bube javi 8 General Conference, Poumai Naga Naotumai Me hino ne zü eight wonders of the world nou declare sü pui ane be, kalore ma'am, cho sü le zü lo avi le kai pi zü so le ke. Oinam village hino via biji alera 2021 hino declare sü biji Mrs Poumai Naga Naotumai Me PK Paone. Ma'am, ninu nevi tele zü pa pupio. Hello, hello. Kalore 2021 Mrs PK Paone, lou avei, havei le khei mono, lou kutena hajo kutele so vei vei, kai vei shore, kalo shore runo, pao be, tele khei mano, mai vishinu cho seleza, ba la liano, ba le tao pha vei khe, tao pha vei zo sele khe. Tailo takao zaso theme exposition. Dai vanu ila haibaba ne vede, alera jovi the 8th General Conference, Poumai Naga Naotumai Mievui theme, Ignite Your Sparkle, hinu pavire, ila resource person, Dr. Mate Siba, consultant gynecologist. Ma'am, the pulpit is yours. Rai khasonu, Ramai tralo pawe. Sathesa, samtro luvea buri, ajo vei special guest supea buri, Madam Shevine, MCS, SDO Paomata, sathesa, Madam Trifina, MPS, SDPO Bishnupur, President, Secretary, Poumai Naotumai Me, alia Poumai vei colleagues, sathe Naga civil organization leaders, tave lopea buri, maimteitei. Nu hinu, delegates, tave lopea buri, maimteitei. Well wishers, alia, ajo trojo, tave lopea buri, maimteitei hisa, jinu asa asa greetings peye. Tralo shere, ajuvu Poumai Naotumai Me vei, avu cha vei, General Conference haina hi. Poumai Naotumai Me Program Committee nu, je teile aveili, theme exposition supui ora, thupui vasanu. Azanu, paopui veile, mai, malao so anu bue, anu je, lishia, luchia, teile pui vasanu, tralo shere. Ajuvu conference vei theme hai Ignite Your Sparkle riwe. Jinu haina hinu, nimaitao hi, achita veba apya jele. Ignite riza, trei palo laidenu, matao pirine, li sumkai pirine, sparkle riza, avane pawe. Ignite your sparkle riza, nive, va bu ni hai, fiko pama, sum trei palo pama, va pu pare ni. Ji mai shre hi, pau nya dale, lu shai za. Mai live ashre hi, ha vei bu tau hai, fe pa, fe atia ni, fe chapa, a vei suluri ni. Ni mai ji ni, mai li de ya bu hia, mai ni hai tsa tu pu khai ni, tsa tu pu da khai khai ni, mai su de a tsa tu pui mu re re te sa, mai ni sa mi she she ko hi da bele. Sa ve ve a, ji tau ni, ji tau ashre hi, ha vei bu tau hai, fe, li ni so a ni ko, sulu mu re re te sa, ko a vei na sa, ngau lu hoi, pa lu hoi, ji tau ve ashre hi a. Ji tau ni ha vei li su le re te sa. Ni mai ji pi ma ni chu vei lu din che. La nu la hi lu che li bu lu din che. A ni mu ja shua bu che a. Zi khai tra ma ran ma ni a te lu din che. Ni mai ji te di pau yin shi vei ri hai mai li li hai. Mdum do te ka shi vei mo ai ni. Ha vei li su lu lai di ni ra mai li li di ni. Ramai ni mchua mse vei be. Sinu mai li li, heka ta vei lo buri maimteitei hia, ji tau maimteitei hia, mai li li hi sa. Ha vei sulu lai unique qualities mai mtei te hi sa, li li te ka mai mtei te hi ta te li pui trai kha ze. Mai tau li sa, cham ra sum vei ra bue, mai tau li sa, a trai hi nu pa pui kha ze ri bue. Mai tau li sa, lu sum vei ri bue. Mai tau li hi sa, ha tsa, la ra tsa, tsa tsa ri mai bue. Mai tau li sa, leadership, a vei fel sa, mai sa te pui lu sa mai bue. Mai tau li sa, a te ro lu sa nu, a va ha so, a tau ji bua ni so lu sa ri mai bue. Süthai sü maitao li sü mai leshi peiloutsü, achi peiloutsü, mai jumja peiloutsü ri bue. Sünou haika paowe tsüri hai mtei te he. Mai lili hi buri avah ne ra pheilou ve. Sünou etao mai lili nou, zhe haina hinou pha pei khe tsüdai, zhe haina hinou Ramai nou quality saitao pei khe tsüdai ri ne, sülou anou pheilou re ri thai sü. Nemai zhi mai li nou sülou anou zümthou lou anou phe haika sheilou re ri thai sü, ludu mcha hi ta phe ko, shi phe ko lou tsü. Anou sü li tou ma nou etao nou pa ha vei li, sülou ne li tou ma nou, lanou avah lou ne li tou ma nou, mai hia ko sou tha pei a babo pei lou tsüri ngaolai. Süthai sünou mai babo pei a sou tha pei lou re, lou she zü etao mai mtei te a ko, etao vei ashi hai, shi ma vei lou lai, lanou, la hia, ashi hia, tha ri ngao lou lai. Sparkle, avah ne, nemai zhi, ve phao vei, zhu rao vei ne tou moe. Chini shana zha avei bu ne moe. Ma thao phu mu zho ne moe. Anou achiche ne hai avei avah re thai sü. Nenou mai hi avah, avei, haso avei sou pei khai tsü ne hai. Mai nou ngao phe chu, tei sa nou, mdou lou anou, the phe ta lou nenou e. Sünou, mai li nou tsü ha mzha shua nou, chulou hua, buchia, nemai zhi nou, leshi pei anou, tsü mcho tha pei ri. Ma, asou li sou anou, mai li nou leshi lou anou, zhi vei pa lou hu belai re ra leichia. Ma mai li nou, avah haso li sou anou, sou lou hu na, phe lou hu na, zhi sou lou hu belai re ra, leia buchia, nemai zhi nou, atsü pei, ne sou lou tsü, phe lou tsü ra pao pei ne, ne vei pa lou tsü, ra nou, atsü pei a, tsü sou mdu pei ne ne. Sünou nemai zhi haso, avei sou ri, avah vei sou ri, sü, anya mai hia bue, atsü mai hia bue, mrai thai ra be. Sünou, etao hai, avah adu sou e, ate sou e, ri nenou moe. Nou, Ramai nou etao mai lili hai, mrai tou ra sou pei moe. Mai lili hai, haika nou minya vei ri hai, maitao li sü, nya mai, nou tu maitao li sü, laram dou a buri a bu lou vei, sükora, maitao li sü, chi hi nou avah sou anou, chi hi nya mai zhu ri, mai li, phe mai li sou bu lou vei, ma maitao li sü, vah koupa, vah ta te li sou bu lou vei, leader li sou bu lou vei, mai sü the pei ri mai li sou bu lou vei, anou, avei sou lou rai na sü, Ramai nou mai lili de nou, mcho thai ra bue. Sünou, ne zhi hai, mai lili hai, mrai moe, re nia, mai lili nou, sülou lai che, tru tru hi, etao mai lili hai. Sünou, etao vei chi hi li che, etao vei shei churi ashi, etao vei upbringing ne, etao vei chini zha buri, ma etao vei, ta kori, shi kori, etao vei journey hai, mai lili hai, ta chu thai ri e. Sünou, nemai zhi, mai lili, phe ada lou she, anou mai lili compare sou lou mu che. Phe mai avei li sü, nemai zhi nou ngaoe, nya mai avei achi pa lou ri, nya mai tru vei ri chi pa lou ri ngaoe. Süka nou ko nya mai avei sü ne sü nou ko, avei sou lou anou, ko mai nou sou lou hua bu nia, mai nou phe lou hua bu nia, ko sou lou anou, nemai zhi hi sou ngao pei e. Süka lou anou, mai hi ko tia, haika sou lou na ra nou ludu mu ngao pei e. Süveve nemai zhi a teile li hi haika nou, zhi hai, shi kori, daika sou nou zhi, haika shi ko lou sa, ta ko lou sa, ra zhi, mcho vei ri teile li, adao e. Sükori hai zhi, süveve ri teile ali e, azhua ade sünou nemai tao pia hi pa, nemai tao hozü hi pa, zhi ala khai, zhi daika sou nou azhua nemai tao pia hi pa, ala lou e ra zhi lei vei khai, zhi adao apai pao mai vei ashira mcho vei e. Sünou, zhi adao teile hi, zhi pai pao mai teile hi, ko laram dou li ma buri teile hi sü. Zhi pao la ma, laram dou rai mai li sou e, nou hi nou pa, laram dou anou pa, matric pass rai khalou anou ko, aja sou headmaster li sou e, anou pu rakeshi anou ko shizü bai. Shizü ta, shizü khai pu, thita thizü, apai sü, mi mia mai phe li sou a, widow li sou anou, nya mai atsü sa shi chue. Süteile hi, puhnou, achuo zhi, daika sou nou anya mai tao, sa shei chule, chi chule, ra, zü souri vei dao e. Puh hai, mezha shua nou, solo laibo ha, chini ha, nou tu mai li nou, sou vei te lo hore. Mezha taori teile vei dao e. Anou, puhnou, anya mai tao hai pama. Thedai mezha le mo di nou, larü medou lo di nchie ra puhnou, zü li ala lo anou. Puhnou, süthainou ati roa nou, shamia nou, thao trai ma nou, ko ava soupeiye. Puhnou ava saka soupei vanou, zhitao mashi sheko, zhi ape pu, apu mai, ani mai, zhitao tiam mai kotea ko mashi sheko. Zhitao ava nou, maja ma shiloue. Apai a tata mai li soubaie, puh hai lara tsüri mai li soumoe, mai piapa a lari mai li soumoe, anou puhnou zhitaovei generation hi change phepeiye. Sünou, puhnou painou haika paori li bue zhitao hi. Mai laram doe ra mai thithia laram dobai thiko. Mai tata ra mai vei zhe, mai nou tata thithia tata bai thiko. Nimai zhi mai zünou dai tachuri bue. Dai saka paori li bue. Sünou nimai zhi mai zünou veilai, mai zünou mai peipa shilai re thesü, nimai zhi lara chore, mai zünou thopua cho denshi, ava so mai zünou thopua, ava so ati ro denshi, ra saka, puhnou, puhvei tsümdovei, puhvei chipao avei nou zhi, azho kotea haika inspire soukoupeiye. Süveve bai va phara buri, naotumai livei, athou chisü, sünie. Sünou naotumai li ra, likhai nou zü teri bue, solo hoe, felo hoe ra, leri bue. Anou zhi, nimai tao mai mteitei tavelo buri, mai mteitei hi haika paonie. Naotumai li hai, chihi lithevei, apalo, zhurei li tou moe. Malao so du sha nou ava solo tsüri bue. Tata mai li nou a, makum nou a, tata fechu, mai chi mai hia, havei madopeilai re, malao so bue. Süthesü, nia nou hi nou a, tatou ra, buri, fe mai livei, ashirva nou, mai chi mai hi, malao so nou, sumva peilou tsüri bue. Sünou, naotumai li ri hai, ta fe korai, ta korai vei, future vei, fe ali soulai lie. Naotumai nou e, civilization shape soupeire sü, society li ria, nou li ria, du pu theri, vei pu parai sü, naotumai nou soupeiye. Family mteitei, chihi lithe mteitei hi sü, nga sü thupeire sü, fe nou e. Nenou ali tou ra achi pa peikhai tsü ne, nenou havei mado peikhai tsü ne, mako nou ha kalai moe, ha thailai moe. Naotumai li nou, va lou thesü, thasü thapao to sü, va petrol lou e. Sünou nimai zhi sparkle so nou ava li so e, ava ne re sü. Hamteitei hinou, mche thora, vei mche thore, re nenou moe. Anou, nimai zhinou, ha tara li souba, ava ate she, adu she reba, achiche, ava zepei tou ra, achiche hinou, solo anou. Achiche, re na hinou, alalo anou, integrity li bulo anou, alalo anou, solo nenou metse. Sünou, thefu zerai so buri, fe so buri, pai so buri, mai mteitei. Zhitao mai mteitei a, teile ne, zhouvei re ne, opportunity, mai nou ne, song se, felo se, rapao re ne, khelai mche. Anou, nimai zhi, chihi buan, ava so ne, namai zhu bere rim teiba, tata rimai li so reba, tapa, vako nou ava tara li souba, maja bu chia, asa bu chia, nimai zhi ava na sü, solo lai che, ava ne nou polo lai che. Ramai nou naotumai, ra so peikhai tsü hia. Putumai nou solo honia, naotumai hi sü malao so nou peikhai tsü. Shamia lou tsüri, makaomia feve lou tsüri, hai zhi naotumai hi peikhai tsü. Zhi naotumai nou pia va buri ne hai, ramai ve sha du lie. Araro likha nou bu teile hia, pia va li ngao lou khai. Araro ni kotea khai tai. Azho do teile hi, zhitao naotumai ashir hi sü, challenges, ta teiri tia tia li, vei dao e. Ramai nou, naotumai haso zhe doso, avei peikhai tsüri, mai lishi peilou tsüri, mai achi peilou tsüri. Zü som kaomia peilou tsüri, li som du peilou tsüri. Naotumai vei avei hai dosü, teidei phao mai nou, mareia nou bue. Teidei phao machom roa bu hia, ape polai hia, naotumai nou so zü pe, makaomia sü feve peilou tsüri bue. Society li, nou li, so phe, so pholai hia, naotumai nou so lou tsüri, so ri bue, so phe, so pholou tsü. Sünou, ni zhi, dai ni nou talai. Avei na hinou society build so pa nou so vei peilai ho. Ho, ashi na hinou talai, ri sü ni pei, apei hi bu bai, dai ni nou talai, ri sü. Zhitao nou, Bible hinou tsü, Queen Esther ri noutu haina pa he. Acheche nou, alalo a, acheche hinou, alari noutu mai li. Mili thou ve pusa, anou, Ramai ji hinou, thou ve ri noutu mai li soe. Sünou punou ko Jewish maitao e sü, ko Haman nou, som shia nou, som tha, so tha le hinou ko Jewish maitao e sü vu pa thai pe. Sünou Esther he, fe pu hari noutu mai li so be, pu he Mordecai na, pu ve cousin nou, achi pa pui be. Nou pu he, Ramai tsüri noutu mai li e. Tsü vei, Ramai nou pu e pui e. Thou vei hinou alalo, pu chiche ri, achiche hinou alalo, thou vei anou buri noutu mai li soe. Sünou, va buri noutu mai li sü. Nou, alulo hore, mai li a, atsü pui a, vei pu thri li lai de nou so pui e. Sünou, mai li li hi, Ramai nou pui khai tsüri, avei ne, gift ne he, fe chu. Ha vei solo anou, jitao vei society e, som vei pu pa lo lai che. Ove, noutu mai, ni mai ji, mai ta ra nou, ha vei li mo dolo anou, solo anou, bure ri the ko, jitao. Avei na sü, la hi li to khai le mo che. Mai hia, ludu mo ngao pui a, mo dou pui la, pa ma, vei chu lo lai che. Mai li hi buri, ha vei ha tsü ne sü, mai mo dou pui hinou, ni he ji nou, ka lai moi. Anou, mai mo so, alia society he, nou vei pu thri lo be le. Sünou, tai di pause, aji, ashi, re sü, ta ali bue. Anou, jitao mai mo tai di a, ashi na zü nou, vei lo anou, ava ni nou, polo lai che. Jitao vei li chen hi buri mai ni he pa ma, hi ta lai mo che. Akhai ka so nou. Jitao mai mo tai di nou, pa ha vei solo a, mai li li e, ba bo la, mai pa ma, ngao fe chu, zem thou lo vei re, Poumai Naga, noutu mai me, avei li, solo lai che. Poumai noutu mai me, shi aso so so, ta lo shere. Poumai Naga Naotumai Me, the 8th General Conference, hi resource person soba biji Dr. Mati Shiba, consultant gynecologist, kalore, ilavei theme Ignite Your Sparkle hinou, theme ali hako vet dalushi, Daivano, daisono vet de, vet ze, haina ze, ila jovi resource person, Doctor Mate Siba, consultant gynecologist no so to so pawiva no kalore ma'am. Alera jo, tehi takuza so introduction and presentation are, ji shingao ji alera ji saji tele, haina hi the organizing committee ba hi thotho puya be. Pushi ji kokhe tini, mai vei chi pena sapu ye be, hape ze laikaro tini i ze ngau shi shola ni to zama. Mai ze program suju hai, guest mai, ve maro, ve re ti ju shi ngau rai. Ani yo ti la Poumai Women Musical Night thepeni. Pito chi pawi kha, pawi kha le ni. Pawi mai ze press win pui le ti wa ni. Ito hai nak kai ni so re. Aliro ito hai vote of thanks ro ha wa zi ni. Koli ni, ju shi ngau lo kalore, ti ju hai vei se pa so re, tini, Poumai Naotumai Me vei, baka acha conference vei hai ju, mai vei deni ta ku shon so re. Ha, vei mani ka ko pa lab ge, chu i ju ni to ka ki ye. Kai, 8th General Conference, Mrs. Poumai ze inta lai ti cho be. Mai tao li, ho lo won ta me to la ka sho lai, pe to i wu sho i ma. Kalure, moderator ni tele pei wa zini. Jo tete hi hai, ito, semai kukumai ali kumoe, putumai hasujumai sibi ali kumoe. Ani, pumai pero, naotumai sujumai to hai. Ito khuini tse khuini halakhe. Puve ngolu lakhe. Pama neto nyamai ro pama hajebe do lakhe. Di wa zini, jovi, ito, office bearers aliro program organizing committee mai toni. Sa hai chopa loni, hai mai to hai, ito ni ku phaki. So, to su ni mai li moti mai. Ki hiro ve cha to mai, phone hini cha la khai ti. Ne program hi jovi ti ki puyo ti, e ti khai ba hai to vo phai. Mai za ku ju hai, especially Doctor Matele mani, mai za ku speaker su pui ti ko hong po ve rain charai. Ani, ito ni ve po bu kai charo so to su pui, raro so to su pui ni e ti ve. Hai, ipu mai pe vo le, dos ne mute lo ne to. Seven hai, Trifina phone cha kai, Trifina. Asi pa no so i vele business pro biju, so ti tele le po lo, iro pu mai pe pa lo le, ti po rai. Seven ne zini, Miss Lee. Choko de chiro iro ve no so rai, ti po ba ma. Hap to ko vo ta kai ba, aje ve zabu lo ba yo. Izo IAS, IPS, mo MCS, moro MPS, te ta za dara ka mo, ije be ta za ma. Mai zala ti za ito kuo organizing committee mai ta ma. Aliro, pumai office bearers kuo, sipai police mai zala ti ito kuo. Ani lari pama sule, ha sule ti ko chu, yo chi pumai to kupuyo, di pi ne to chi hana, mai vui si pin za po bi. Pumai pe, ne to ngi hi rajin de biu bu, ne to ngi hi ni program tia tia li biu bu. I pumai pe vai vai li biu mo, de su mai kuro. Nya le mai vui sho biu re, nya le mai ha su su li pa re, ne to hai to sa program su puyo, ti ju i hai. Ne to hi za pong o bi, i to zama to lo retire ta le re, nya mai to vai vai li pa re, ne to hai mai to kulong ni. Ta li conference bu, seminar bu, ne to kulong sa chi pa ni, chi kai lo ni, do lo, di pi i hai ne to mai vui chi pi hin za po bi. Cho, le ni chi po che ge, a le ni po du che ge, ngo ka hare, ani sa ki ma, ka lo shi chi po vui sho wa zini, special guest mai to, aliro resource persons mai to hai, i to ni nya ti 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 na pule ti birai, sa wa zini, ili Miss Seven A, MCS, SDO, BDO, Pomatia. Miss Seven A, ni lu si ni hai ta pa pu khai o. Leo ni ju si ngo bule, ani chu ni chi po wi wa ni. Pu mai pe nya pule ti su bire, mai su ba cho, kai we kai si wu ni. President ni lu sini ta pa puyo, i pa nga tere, nya le mai pu ga ye, i zu ngai ha ha bai munda. President ni pa, nya kala pu zu kalu le. Mai ha le sa khai bile re, hai pa hai tun jo mai ple, chu chu pi ple hai, Poumai Naotumai Me hi ni, pa mai tia we representative executive members ali su ni, Madam Salome ti ni bie. Kalure, sa sa kai pu pu was ni. Next. Su pan de ke su ba. Next hai, Ili S Trifina, Rikina mai MPS, SDPO, Bishnupur. Trifina hai ini dati poge tige. Miss, i davi nyani nyu lage tige. Nevi service tepeni sipai mai vi nyani lu vio tige. Hapa hai le avi student mai. Ani chuo ini pue sir, sir tiku tele kore, madam, madam tiku tele kore. Tipo wile wazni pue ju singo be. Kalure Miss. Joey chi be popuyu. Doctor Mate Siba. Naotumai be wei si pe hai pe ba ni ju kai lu bra ho. Ye so hamela polo mai Miss Mate, Doctor, please. Ne lusini tapa pika o. Haipa hai Delhi ni doctor sua bie. Government wi sulu ni pini sunu mo ni chu ito hai Senapati kulu ni get well hini bie. Ne teo ni so wo notumai su ta ta li bi bre. Te to haipa hini bie. Phatu di so to lo di bi pao bie haipa hai notumai hilo ni wusho ni doctor su ale. Oh, the best cream wo. Victoria Kalaro, Miss Mate, Doctor Mate hai jotare. Jovi le Miss Mate ni pore, dai tige tige, Jovi team hini, nevi hai po va pika ni sa to tipi hai. Thaoni da puye, thaoni louhana supa puye, tijupi hai, Doctor Washington pi hai, ton joy mai, Aliro pi hai louhini doctor cheyu mai alini ito louhana za pupa puye. Sabazini Doctor Washington hai via moe ani pi wi kitara mai alini pupu za kalole tini hana za kuabe. Kita mai na mai Doctor Washington wi pi vemo ma ito Poumai pe chosu ani kalure tipi hana po be lau wishua da pe Jovi 8 General Conference wi lau hai theme song hai wishua ni supa be sabazini Madam ne pulo ani Doctor hinza kalure tipi hana po puyo tini hinza po be. Next hai bato hi pa bile ani pai kai bile ito puyo. Mai wei se be pulo mo kita le mo. President za hisho pare pui lero na. Sabazini President hai via ko ku bi pui bele. Scout and Guide mai pama pui su bele. Ito Poumai Women Conference hai via wi sholoi dai su wani su sumro. Ma hai ju via lo lo cha wani ro. Praise bele cha wani via lo lo ye. A mobile hena pule dir mai li me thie kam re. Mo ko yu praise hena pule di bie. Sa ko ju sa sure bi ju. Poumai pe so village ju ha zu da kini bi ge di ko tila. Village women chairperson secretaries hai mai to ni pito pa me mai pito ni mai to e. Sa to zu unity sa sulu ni sa ve pui va zu ni Poumai women zu wishoni conference sai sulu e delegates sai wishoni ve lolo bie. Sa va zu ni unit chairpersons maito hai lusini lava ti puyo. Mai su ba teo lo ke hai to wani to conference hai success sulu e. Chu la bi ju ke maito hai to zu chairpersons maito re. Village village chairpersons maito re. Kalure ne to ni wishua ni ne to mai sa ve chu pui va zu ni. Scout mai mai hai sile. Ba teo mo ke press bile mo ba teo ke kala pu kala. Ba teo ri pa re press ngo kala re cho. Ngo lo me to kuchi bi puyo ngo mo to la puyo lusini. Kalure. Chairperson maito ni sa to su mobilization su pui va zu ni to conference sa success sue. Sa va zu Poumai notumai me to ni executive members maito ni ne to ngai mo ni nya ti che na pui e be. Su te ti mo ni. Listen pai pum ro. President ni chairperson maito lo si solo ni churo complain su bing ye. Dai ye ti ko ti lo zo. Amai to de su nya pui che mo e ti ni. Pi wi Conference vei memento, paiche thani pulo puyo steward maito, lusini kuji riri puyo chairperson maito lapi pulo. Please, chairperson maito, kuji ha puyo, madengun kuji ha puyo. Chairpersons maito. Jiri ripuibe, jiri ripuibe. Poumai notumai mevei memento haina zü puilu more tini. Sübüa züni chu puipia bie de puipiso le dao ti ito hai. Chu tulu moni suma pare. Pulo maito kuchi pipuyo, pulo maito lapuyo, lusini. Süte makaini, zakuzyo syo biji, unit secretaries maito, women secretaries maito, netoro lava puyo. Netoni sha, shakani lari rotu, record sotu puiwa züni. Puhmai, notumai mevei, executive aliro, organization committee maitoni, nache puletira, secretaries maito lapuyo. Secretaries maito lari puyo. Secretaries maito lari puyo. Levi to hai chairpersons maito e, chu maito hai secretaries maito e. Hello, Bihina. Hello, Bihin. Kalure, secretaries maito. Next thing. Yovei no hi pai, itoni dada sumu shiye, tini shapa puya biju. Maito, comperes maito hai, Ili Kharu Seshi. Miss Kharu. Ha? President pakere. Miss Kharu comperes maito. Aliro Ili Havila. Taku po puja kalule. Aliro Ili Rine Twinkle Chesu. Hopa hai, velo mo pare. Sütiko. Program haina chelouzü kala puhmai vei lou vei vei le sola yu, ito sa so pulai piu. Mister Ino S Rakowi. Yovei ho so pulai yu piu. Ino S Rakowi. Ne lusini hai ta lolo ni. Hai kulung pui piu. Ino S Rakowi. Kalure. Sütiko next. Yo moderator, yovei program haina, vei shuani sopiani, biu biju, Miss, oh sorry, Ili Savine Phomai. Ili Savine Phomai. Aliro, yo ito hi, sasho bie, Doctor Mai Kikumaro velo puya bie, sübüa züni, Miss Doctor Agui Rikina Mai, Trifina e, pama li vieyu hai, puhmai ni sabu tasle, tini, piu dere pa ni, Doctor Agui hai pa ni, kolini savia puiwa züni, kalure, solo puiwa züni. Sati mukai, ito hi yu, notumai encourage shuani, biu biju, putumai ali bie. Sahana za Ino Huri Tangchanga. Yiro sotumai, Ino Huri Tangchanga, hana hai, ito Naga Government hini Joshua be Additional Secretary GPRN. Notumai taisa ni encourage sopui biju, support sopui biju, putumai ale. Sübüa züni yo, ito hi velo puiwa züni. Jahuri, niro lusini take, ito wi, nati za pupuyo di ko bie. Teko biu. Tena hai le shuna ni pei ge chu pui le moe. Kalore. Kalore ni ngao chi mo to pa pei kele chu hai to pui bele re. Ngao mo to hai ta kho so ngao lo mo sa hai ni kho bi pui di kho bi kalore. Kalore, teile ko luphure, no mo li shi lai ba noi. Sü, chio sü le zü, biji sho biji, sa ba bu mai sa pha, phai kha ki no no, cho lu shi mai phai kha pha, ba no ja la ho, phai no cho la ho, so ta ji teile ku la re. Cultural and musical performances hai, po mai hinu via biji various artist mai no pe ve nilas ile sava so zesole, hai hi program hai hi, sa sethe solure host Ino S Rakowi. Pe hi za tele thao thao ano, tele za pui za soe. Hello? Hello? Hello, PNM? Hello, Pumaina? Hello, Senapati? That's why. Chia vei, chia vei kei kei lu. Tu shua vei tu tu la pai, pai lu ho biu kai bena. Chu lu za. Ho shu mo zun ra li po bile. Serious looks. Serious time ai chere. Please throw away all your serious looks and serious faces. Chu lu za na pu pu dia. Dance a su le. Lu vi rhythm beat step a. Lu a su le. Dance a su le. Su su le moi. Su su le moi. Fortunate or unfortunate for you, I'll be your host tonight. So, zinu host su tele hi, hai pa la tele hi. Hu teinu bu bu mai, hu teinu la bu mai no, zinu hai na su peo di ju hai, su request su chi, su pui mo de di lu zo, zi za la kha pa bai do. Süwa no, zi lükha lua, ni mai pa zümure dono, zi no su peo di na hai, su khai peo di ju hai, chu rai rai khai sua, mai shra lai po sa bue. Now, the musical night is about to open, so I welcome all the people who are outside. Please step in and let's have fun. Via via moi. Va va moi. Manda so. Chi kei kei lu. Hai no chi pe pa na ma hai no bu bu lo shra ma ze. Bu lo via moi di ho. Via ma. Mai ka mai lo za tiu ku tiu kia. Tension a lo bia, stress a lo bia. Va su a bue, se lo za, chu lo za. Zidao no zhu tei tei via, shamia bu tei di za. Zidao zi mo zu no, sho mo zu no, tei di. Su ha khai le di va no chu musical night hai na hai. Chu a khai no khai bue. So va no, I request all of you to participate in this musical night. Will you participate? Daisunu shuhala pau sara, suchu malava, suchu bele. Daisunu shuhala pai poi di goza, chu PNM, Naotoumai shuhino, shuhala. Pai vi mai alo sua lue diwe, savanu shuhala potue. So it is my privilege to introduce the artists of the night. So as I read out their names, kindly stand on your feet and show your handsome, beautiful faces to the crowd. In the first place, we have the Samaritan Band. In the first place, we have the Samaritan Band. Here to my right. These are the Samaritan Band. And second, we have PK Paune. PK Paune. Next, Mr. Rivi Bernard. Mr. Rivi Bernard. Miss Pune Genevieve. Miss Kok Tufin. Miss Kok Tufin. Mr. Lovingson Lana. Miss TH Pane. SK Machine. J. Omega. ZQ Titus. Raivane. Rosi Rosa. Tokozu Brightson. Chu zhitaowe artist mai kama hai chu lubu win bu mo pai. These are the artists for the night. Chu lo za zhitao suta rezono to begin this night. I want all of you to please participate. Okay, let me give a question. Please respond if you want it with a shout. So, it is my sincere request to the special guest of the night to also participate in this musical night by dancing and going along with the beats and rhythms of the songs from our artists. So, do you want that to happen? Do you want that to happen? Fe maitao, Naotoumai tao. Chu kheiwe, zhitao special guest maitao hai. Lu su ta de di chi. Lu the fa, dance su. Move su ap su na hai, zipao, zipa moi. Zipao, zipa moi. Hai ka chathe go zhitaowe musical night ha hare. Zhitaowe musical night ha pa vile jilu, pa chat shrile jilu za, chu ni mai bai nu bui. E du nu moi. Okay, lu su ta chi mai ti ti nu. Bui nu shu la lua. Dance wa. Lu su jo la ke di ju hai chu mai suhi posa bui. So, to kick off the musical night, I welcome the Samaritan Band on the stage. Can we all give a big round of applause for the Samaritan Band? Hello. Ju hai mai no suda buti lihi, hai mai ji cho pa introduce su ju so bilai. We have, I request the Samaritan Band to kindly raise your hand as I call out your name. Arai kasua Miss Bernice, 13 years old. She is the lead vocalist, lead vocal. Second, Mr. Finzel, 13 years old, lead guitar. Third, Mr. Sumit, 14 years old, rhythm guitar. Bass, sorry. Fourth, Miss Ethel, 12 years old. She's the rhythm guitar. Is it correct? Keyboard. And in the fifth place, we have Mr. Posovo, 11 years old. And he is the drummer. Can you see him? Zai ngongomoi. Yes, these are the names of the Samaritan Band. Thank you. Hello, check. Hello, check. Do you want this there? No, not that one. I'll give you, okay? You bring, okay? Hello, check. Hello, check. Good evening, respected dignitaries, and all the women folk of the Poumai Naga Naotumai Me. At this very outset, we would like to express our sincere gratitude to the program committee for giving us this wonderful opportunity to perform this evening. We are the Samaritan Band. On the lead guitar, we have Mr. Fangel. On the bass, we have Mr. Sumit. On the keyboard, we have Miss Ethel. And on the drums, we have Mr. Pusabao. I am Bernice Tao, the vocalist. The first song that we will be performing tonight is I Want to Break Free by Queen. Our next song is Sweet Child O' Mine by Guns N' Roses. Hello. Haimai vei che mui he. Haimai cheer sü pei za sü a. Mai tei ti bakali rapu lake. Can we give a big shout out once again for the Samaritan Band? Zhitaovei Miss Trefina haina hai. Haga pa zhule, haga pa tumai. Ano, mai likutia pua pukua sa supei mo bue. Khai tuba again. Sevano, zhitaovei special guest. Special guest haima hai, ku saloa. The dance numai sulo, holo haila takua. Sava bu numai sava bu sulo, rijo hai chu mai sui po supo bue. Last but not the least, I will be singing a song in Poula. Music by Sir Dominic, proprietor of Ellen School of Music. Poumaina IAS donu, Ramai hi akhosu laikhe, tiju lonu sungalai. Well, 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 that was the Samaritan Band. Kivui kishiwe. Kivui kishiwe. The Rising Stars. Thank you so much for the wonderful performance. Chu, next nahi takumo sünou. Fei mai tore. Ji achimai biwe. Anamai, ji namai biwe, rijo ngai khaio chu. Forget that you have daughter. Forget that you have husband. Achimai ndai poshile, and avei namai ndai poshile, rijo hai, and avei tsü hai, ti lai khaio, rijo hai chu. Again, possible way. So, hana ji, Mister Rakovui diwe. Puh hai Avant Garde Academy hinou teaching staff ali sou abue. Puh hai shin na sou abue. Puh hai mai phe phura jino, Poumai na tu mai me hi ta velo abue. Ho solo jina na tu mai hi vui mai singer mai artist mai ngalu sai, di ji laglu che sou velo ju mai ali. Kalore. Kalore, kalore, lei nou thao nou mai hai gita li palai sa da. Lei nou khobi we, kalo show we. Hai vei na tu mai zai vei, vei bui, bu vei tu vei wan na PNM executive mai pos, kalo chi pa we. Chulo za. Mu show na ta kusu lei. Thao nou pa sou bu lei di la, tilo za Mister Zukyu Titus. Mister Zukyu Titus, kindly come and present yourself on the stage. Mai musu, pusu da buti lihi. Zito Christmas na nachi, jagwe sa se da lua lita shobu mo. Lu te na tu lua. La dusu ju ngawe, ju, zito wi. Pu mai artist mai tanu pa, lusu chi, thao mai na pa, sa sulu. Hain sa sulu, sulu, sulu. Chingi lai sha da lua li Christmas si ta show e. Te ka sukhi wa, ju, lu zito wi artist mai na su chi zito akwa, hai nu pa, du sua, lu te fa, kwa su jo le ke di ju hai mam sui po su pu e. Hello. Hello, check. Hello. Hello, check. Vui shuju kukhe. Vui shuju kukhe. Re kesu ni kalabora PNNM President ala pe colleagues me do lilong kaisama tile vui shuju ana tile pui mane. Mai suni zapa zapa la mosa loli. Su ngole. Aya ho. Hello, check. Hello. Kalo shore. Hello. That was Mister Zukyu Titus. Maitei tinu kalupoa ba taopei lake rijo chuposue. Can we give a big round of applause for Mister Zukyu Titus? Michelle, let's go on to the next. We have Miss Pune Genevieve. Miss Pune Genevieve, hana hai Poumai Idol second runners up. Miss Pune Genevieve, hana hai Poumai Idol second runners up. Pajumaile. Are you ready? Are you ready? Ba, kishu laka, maitei. Can you all stand up? Can you wave your hand like this, saying that you are ready? Are you ready? Yes, we are ready. Let's all stand on our feet and enjoy the beat of the music. Kalore tele ve ngaolou vani, lolo ho sho bijuma ia ve lo supe jini program ha ve ve du tele, du ve program hai i kupuni kalo shore, ju ini lo sula ju ha Poumai Teidei ti hisole. Mai sou niu züpa züpa lo masa, yin tisa sou ju lo lipai, avo vi sou lo hei dina mai vi shi kujo sou lo she. Kaloure, kaloure, Miss Pune Genevieve. Pfümai toure, ali po Pune we. Nemai tou zhaizhulou zhi leshitaowe. Nemai hai lala vei ngiu hinou, lala vei chikha vei responsibility a lo sua pfüloua program hai, veayu program, veishoyu program. Nemai vanou soupeibue. Musical night hai git chu musical night haina. Nemai vanou soupeibue, soudoupeibue, nemai vei. Nemai hai teile kacha pa sava bulure zonou soupeibue süvanou. Nemai vei veayu, nemai vei sindai dai pusa hai teidei zü pulai khaio. Chu louzü. Mai teiteinou. Laloua haga solo mama. Buinou, haga bu builouzü kalo shole, daiyu hai chu pfümai matsü sua pfümai teitei hi po süwe. Now. Pfümai toure. Lukei punou more. Chahri moina. Lukei nou kei punou moe. Nemai chahri mo pei avei la. Na hali soupare. Pfümai toure. Lukei nou moe. Kei nou ko nemai chahri peio. Now we have Mr. Rivi Bernard. Can we all give a big shout out for Mr. Rivi Bernard? Wow! Mai la ramo de. Mai teiteinou. Rivi Bernard vanou. Rabi lake. Once again, one, two, three. Kaloure, kaloure. Check. Kaloure. Poumai naotumai maitao. Lousouyu teile peiyu vaniu. Koli nou lousouyu lai. Mai veishi nou khayu lai, sümai zü. Chuo nou soulaiyu lou title hai. Teishi teine. Mai veishi nou koyu, koli nou souyu lai ke. Shi tei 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 le tei shi tai zhe zhe le shi shu bai sa. A le tu hi liu kau na, na su pi tu lu ho re. Na pai ni liu pi zhu di pao hi lau zhi ve ngau lu a. A pai ra li su a ni shang ngau mo sha lu ho re. Ni pui pe la shi lu i ye ri ve zhu ka. Le tu hi le shi zhu lu ve li su ngau le. Sio kalang san go pi kang patlo. Ding lai ding go ma ding sa koi sa le. Go lak na ka bi go te shi mo se. Ina ha che gam da che rau tak le. A pai ni pui ko so ne le vea so i ne kulu lai. Ne pu i ne do ne le shi hui rai ve shi pui kai re. Ne pui ko la ve ne ve le shi pai i ve kulu. Ang nasang tampana lungkasi kamangu. Ina shiwo sano kolong ki kai mamle. Neniu to tia ni so na sha chi pong o ju. Ne vei la sha chi hai iniu kui niu lu lai. A pu ni pui ka ta sho la ku lo. I ju ne ye ko a ne vu ji pui. Ne vei pai ne vei ko la ju lu a. Isaac ki ko ta dau tu lu ho re. Shi tai shi shu bai sa. A le tu hi liu kau na na so bi tu lu ho re. Sa zi po ri te do ngau bi tak le go jang pa si yo. Che lum jang pa lum sui ma tam bi ye tak le go jang pa. Shi tu ku tu ni ju ta khai ta pu khai so. Zele ni so bu ni hi liu bu jo lai ke. Si yo ka lang san go pi ka pa do. Ting lai ning go ma ning sa kui sa le. Go la ta ka bi go te shi wo se. I ma ha se wang da sa ro ta kle. A pu ni pui ka ta sho ta ku lo. I ju ne ye ko a le vu ji pui. Ne vei pai ne vei ko la ju lu a. Isaac ki ko ta dau tu lu ho re. A pu ni pui ka ta sho ta ku lo. I ju ne ye ko a ne vu ji pui. Ne vei pai ne vei ko la ju lu a. Isaac ki ko ta dau tu lu ho re. Thank you, Kalure. Kalure, Mr. Revi Bernard. Lo avei hai, vei sho su pue, kalo sho e. Chu, acknowledgement ali su ngao ju su le. Samaritan Band. Organizing Committee, Secretary, Nino Lishiapa, pula pui lu su kalo sho le. Acknowledgement, the Samaritan Band. Hello. Achu nyo tika organizing committee vei secretary ra ku ha pa vei khai. Dai pa pao lai ra tsü ma tu ko microphone a khu e. Ania, okay. Achu mai te di nyo have a musical night, bua buri hai mai te di nyo. Ava share, Poumai na tu mai me, mai te di nyo have a cooperation vei. Pia haika maimai sünou, akia asa vari teli ngaolou vanou traloue. Atroli soua, etao nou leshi shia bua bure, nia maitao tiu, haivivia, ania bu teli chinou haika lusoupa, maimai sü haizhizhi souva sapari hai, traloure ra, nemaitao vei memory frame ache organizing committee nou, süpei nia bu bue, Süvanou achu, Samaritan Band hinou bua bure maitao, nemaitao zhumzhia, haipia hi part line up süpei o, etao nou nemaitao hai frame hai ache piri sürile. Please come forward to the stage. Acha, acha. Okay, okay. Okay. Frame hai ali pibile, only band ali three be, ajo hai, sasa hai hi daira rukhe tse lo sai the acknowledgement. The organizing committee of the 8th General Conference of Poumai Naga Naotumai Me, Naga Women Organization India, expresses sincere appreciation to Samaritan Band for performing at the musical night. As young talents and the pride of our community, you have truly enthralled the delegates with your energy and passion. Thank you for making the evening vibrant and memorable. Didi Elizabeth, the Convener, 8th General Conference, PNM, Ili P. Dilila Pau, President, PNM. Thank you so much. Thank you for the time. Now let's come back to what we are doing as of now. So where are we? Juluza, Miss Pane. I present to you Miss Pane on the stage. Miss Pane vei fans, alo bupai. Miss Pane vei fans, mai teitei bala bigao. Fe mai tore, again popue. Program mai na hai, ni mai savar zono sutube. Savano, mai teitei. Dance na mai, kishu lala supuyo. Lu, Poumai singer mai thefua, suna mai supeo, shroju, piju hai na te, di lai khaio, di ju hai ju, po supue. Check. Kare lesa, kala poe, ni mena lu chisho ya. Program haju, di ju i kubu piju vas no. Ju ano lu supi kare na he. Mola hino ano pola hi kuda thelo cover suketa chululie. Release sum hi ano tema jo ni meta hi sumanga pichis le. Title no Rana Moe we. Kalure, kalure, Miss Pane. Maimai sü. Kalure, di vizai, kalure, di juzai sua, maimai sü, na bakale rabi lake, one, two, three. Kaiwi kashue. Kaiwi ma. Kaipunamoi. Okay, now I present to you Miss S.K. Machine on the stage. Miss Pane request holo hailo no vea bude. Sudalo. Keshi na. Keshiu. Sa keshi ko, kevei ko, dai so nga so haka, pa, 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 bua. Kevei ko ra pei la de. Kevei keshi. Kevei ko, kevei ko, bakali ra pei ka. Yes! Lei no hai ki pei sha. Chu Miss Machine kalo showe, ni vei lu hino attractive de le jing sulu ju. Teli bu chinu sulu se chinu sulu rim na, chu ni mai teli pei una. Du sulu, dance sulu, lu sulu. Teli pei chinu, na teli ta theno a show ra bu so. Chulazo, I present to you Miss J Omega on the stage. So are you ready for Miss Omega? English ta bakali pai leke. Yes or no leki pai peo. Are you ready? Jun na mai, lar du mai na. Oh yes, yes, I'm ready to join libo. Bakal mai teri sula ho. Are you ready? Dusho hai, dusho holo sha miu mai khutu pui su. Khutu tuju miu pa mai ju khe. Okay, ready. Thank you, thank you, Miss J Omega, for your wonderful performance. Kalo shore. Choloza, musono he. I present to you Miss Kok Tiufen on the stage. Miss Kok Tiufen. Maimai sü, shulalaike bakale. Vealaide. Bupuluja, buhina, bupuluja, veabaiwe. Savano. Maimai sü, vasü titi kacha exercise sulaike. Haga, holo, left, right, haga. Poumai Naga naotumai maitao, nima haga solo sa solo hoi. Haga solo sa solo hoi. Solo sai ma. Losu tili hi maitao tino. Left, right, left, right. Holo, hilo, ria. Lo tefa. Beat so solo ke. Vava moe. Asa sa moe. Okay. Sü hinou jikiu vei zuki. Sülü sü ma. Maitao tini kua sü jo like. Okay. Last verse, maitao tini kua sü jo like. Kalo shore. Sü hinou EQ vejuki ibulai kalo shore, Miss Kok Tiufen. Now, who do you want next? Toss the pawe. Who do you want next? Okay, I present to you Mr. Zakiu Titus. So, are you ready? Are you ready to feel his presence? Don't worry, I'll come back to you later. Worry not, she will come. Now, I present to you Mr. Zakiu Titus. Maimai sü, are you ready for him? Are you sure? Femaitore, are you ready? So English no ready. Are you ready? Pao vei mo he. Are you ready for him? Ready. Their style ti lupa siya. Are you ready? Thank you. Yes, you are ready. Hello. Hello, check. Kola na sukha lage. Mai bisi. Ba ta bo. Mai li tui ji, mai li tui ba hilau. Ri kai ve lai mo ko lai mo ju ne pui ka. Ha ju hai, va ju ni. Kalusure. Hello, kalusure, Mister Zakiu Titus, Zakiu Titus hai, Zikwa College hi dowe. College do lar do cheloa, tele kacha, puhai popular show pewe. Zingyu hi, natumai, abi samai, natumai hai te no, daipoe, pubi lake lo kaichi hai. Ayo, Zakiu. Ha? Oh, Zakiu, te haiga pou chi jin asamai boe. Jin shie, jin shie pou boe chi. Oh, kake, mai kake. Vei shie, chalo vei shie, line polo vei shie, te da pou bai. Sa, mai bu mai te ki bai ga ja, sa ja lu su ta bai ho. Ya ma. Sa ju bai, ano, asamai chance bai bai shie da, chance bai bai de. Kalusure, Miss Now, I present to you one of the rising star, Miss Raivane Diumai. Rising star ali introduce puyu sule, Miss Raivane Diumai. Raivane. Puhai Chuchu Avant-Garde Academy hi lar dua bue, class 7. Currently studying in class 7. Vei shojiki. Afe tili, jenya sole. Kalushore, Miss Raivane, truly you are a star. Chuluza, I present to you Mister Rivi Bernard. Maimsu tapui surao. Cheju lade jitawei program ana hai, jitawei musical night hai. Cheju lade sevano maimsu. Shamia. Kwa akhai kuti bulaki. Cheju lade. Hello. Are you still there? Yes. Maisuro taba pare. Ni bu mai toza message li popin ne. Church hi loza Jisu alibai. Tini pao doe. Aniu. Question li khaipin ne. Daisuni Catholic hai Baptist mai holy marriage solution ge. Tiju lo sung ole, stop marriage ban. Stop marriage ban. Chuo, zülü pao ha jüri, kele ha tao lai shu, lile kure. Irao, mai kere church Jesus, ramai ho züni, shaki su. Holy Marriage Sunday ana, esu praise the Lord, shu, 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 atu. Ahai, the boa lirao, church we ke kai lo kai, we shu vadu. Ute, shu ahai vile shi, hai vete lo hore. This is your high God's greatest gift. Thank you. Kalure, Mister Rivi Bernard. Lua vui, baira vui na supui vano kalo shoe. Jita vui juke. Musical night haina hai, zhu haina haina ino, akhai solo zhu soba le. Savano mai maso. Zhu ke artist mai kaloi zhu zai sungo sewa. Mai titi, kushu lalwa, ra, bao tau bilage. Mai titi, kushu labia. Let's all give a standing ovation for our artists, for enlightening our hearts with their wonderful songs. Once more, shall we give a big round of applause for our artists? Yes! Thank you, thank you so much. Kubupuyo. To wind up this program, I'd like to call upon Inoli R. Heshiro, Chairperson, TNK Women, to please come and do the benediction. Akhai vei vechi haina hai lishia. Zhuvea, sakhaza buju, Inoli R. Heshiro, ninaku akhai vei benediction, akhai vei vechi haina hai popular zukalo shole. Kalo shere, zhu program hai sü chele bane, akhai sü Ramai ni akho sü le she, ma cha teni pui teni la ne, yini Ramai akho sü la taba zhu sü le she. Hallelujah, hallelujah. Raki de pha hai sü pui zhu Ramai Mapao Jehovah Jisu Khrista. Zhu te che de zhu hai vei sha ne ne. Sü pui khai de zhu te che haina zü pu ma te. Tanu Mapao Jehovah, ai General Conference haina zü zhu. Senapati District Headquarter hinou, papa nou, zhita pima vei sha ta vei lo, zhu revival program hai tei, te here sü chelo vane Ramai, zhine talo pa vei, ne pa sha vei. Apu, Ramai Mapao Jehovah Jisu Khrista, nine pu ma te di hi, pu ma nya hi, pu ma te hi, da zhu ko te tso do kai vei ane ha vei ta, le sü pu ka di zhu, performance hai tei, te here li zhu po shine Ramai, ne li zhu mo shalo hai, ne po shi mo shalo hai Mapao Jehovah. Ne te ma shi hinou, ha sü ha nga officer avei li pui vei, doctor avei li pui vei. Chi po lo sü zhu, lo sü zhu, pai ro sü la vei, a lo sü hai ba pui hai da ne. Apu cho, zhita pu ma te Mapao Jehovah. Hai ba sü lo sü zhu, ka vei zhu, hai ba ba. Ha vei sü zhu di zhu hai a lo sü papa zhu a sü ngo bu Mapao Jisu. Hai le khi mi he. Zhita zü a le ho sha zhu tribe a le sü bu be. Zhu ba Mapao Jehovah. Zhita hi pui pu da ne. Zhine ni hinou zha chi pa pu e pu Ramai Mapao Jehovah. Ni hinou ma ne. Ha vei the shi lo re. Ha vei ngo lo re a le hai Mapao. Sü vane Mapao Jehovah. Nine pu ma te zü tha vei ma ngai pei ma ne Mapao. Ngo zü hi ta ko re, ta ko re, sha ko re, sha ma ma cha te, te le hai hi zü. Mapao Jehovah, na mai ha sü ha nga officer vei, ha vei sü lo zhu de zhu haina hai re. Zhita ngo zü hinou zhita hi the ne pa ngo ne zhita pa ta ko dao zhu zü sü lo che Mapao Jehovah Jisu Khrista. Ni hinou sha ko vei, zhu ko ko service haina hia. A Mapao Jehovah, pai ro sü la vei ne ne lo sü sha zhu lo sü vei. Da zhu ko te ne ka lo e. Ni chi pa vei ne pa po shine. Zhita hai da ne. Pu ma te de hinou ta vei la bu zhu leaders khamai pei ma. Nu hi ta vei na de na. Sü mo vei ne, sü mo vei ne. Nu ma, ro ma, na de ma sü the la lo mo she, ni ma ta vei a vei haina hai pa pa ngo bu ya da ne do bu zhu ha. Ramai zhita zhu ne, ko sha zhu, ngui hi vei na zhita ne sü mo shi zhu a lo sü bu zhu, chi pa la ko hai zhita hi sü ta sa ne pa do to bu khai da ne bu. Mapao nou le ki ne, zhita pu ma te di hinou leaders khamai, na de ma hinou leaders ha bu zhu khamai, mai li li ne, nou hi da khai vei na de na Mapao Jehovah. Pui ma ma ngai ma ne, sü lo zhu lo bu zhu chi pa la ko haina zü Mapao. Nou le ni te vei, sü mo du sü ne, a vei na zü pui ma, sü vei sü du sü lo re zhu zü ne zhu shi. Ni hinou zha chi pa kha ne, mai li le pui ma, ha vei sü pu lo re zhu zü ne ne ne, mai li le sü Thasa wa süpüsü pepe da Khrista ne ngozü ne ne ma mo shabu jine de pe jine ne hine ja chipa khove. Apu Ramai Mapao sü likhe be makhane. Jitabe program here. Jonu mane Joshua te thehia jitabe. Service a highly bu rahete de hinza. Mapao pe ma ve asu kote lo rojo zone. Nene jita mai li mai le mo wa jo hesa le peo. Zü bu hine jita tapa raba bu shetima. La na na zü bu hine. La na na bu hine tabe aso re bu te te hia. Ramai kau ji shi ji ba ji ho ji ha la ba ba da khai mane. Ni ji hi zone. Bu ma ha ve sala zü ve chola ne. Sho de ko sho te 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 va hia na hia. Bu ma ne ji po ma te zü bu ma asa sa ne bu ma. Tabe lo khon na ha na zü. Soko mapung pha ne success la ne ki khai lo rojo zone. Neji tamai lile thanga khade mane mo wa jo hesa le pe ora. Jeji tata ba ra ba ra jo zone. Lele homa mo su sha bo jo te jine. Jisu Khrista neji kuni ji sa khwa bo jo pa sala hate de hera. Ne ra ki khate kai ne pa pe ora Jisu ji hine khore. Amen. Tavelo abiji delegates mai tau hinu village wui chairman, secretary alera, chairman, a church person alera.